ዋማ ድጎና ቤቶቴ ኦጌት ኖ አዴ ዳብችናኦት፣ ካፊ ቴሌቪዥኖቼ ጎሮሽ ቀንታ ሀኔናኦን የቻ ግደቶን። ሀኔናኦና ቶኪ ጽዮን ታደለ፣ ያጎ ግድም ታኔ። ጭሮሽ በዳና ቶኪ ያገቦት። ሺቾና ኮታ ታኔና ዋኖ በሸሞና ቦንጊ ከተሜ ታቴ ሹነችናኦና ቤችናኦቺ ግጄ ቆጶና እረቴ ኢባሬ ሹኔ ዲዳሮ ሂኔ ናቲ 19ኔ ኮቴ ኢንጆን ገድተም። ኢንጆቼኖ ኪሪክቼ ያጊት ዲዳሬ ጎፌ ሹኖን ቃጥሪኮ ሀኪም ቢሼ ካቴናኦን ኮቲዮና ኤብቾሞኖ ታቲያ በደ ሼሬቦኤናኦን ታቾና ኢያቲዮ ቶጭቶ ቱኖ ገቴቴ። ናስር ተማም ቀናይታኖ ዳብሞሞን ግዴሞነ። ጦቦድ ይባቶና ቀችት ከፊ ጉዴ ጎዮ ኪታሚቴ ቁዮና ኢባሪዬ ሹኔ ያቤ ህሌ ውሌኖ ዶኖ አክሊሉ አማዲ ሻልግችቶሞን ዲዳሮ ቢ ናይናኦቺ ኢኮኖሚ እርቶን ቢሾዬ በሸታ ኤብ ካቶና በከቤት ኪታሚቴ እርቴናኦን ቢሾች ኮንጆ ኢማ በድዬ ኢቺ ኤብቾ ቢች ቤት ገንጀ ጎሬ ዶዮ ኦገ ኢቆ ቱኖን ብሪቶነም። ኢንጆን ቆዴት ዲዳሬ ናይናኦ ቦኖ ቆዶና ግደት ሪፖርቴናኦ ቶሞች ቦኖ ቆይቶን እምቴት። ከ ዲዳሮ፣ ዲዳሮ ነገቶቻ ናት ሙሎ ቢ ሹነ ሹኖን ሪፖርቶ ግዲዮ ቦርዶና አሮ ማች ቢ ባድ ወታ ጠቅላለ ጉባዎች ወታ ቱነም በሬ ቁጥጥር ኮምቶ ከተቤት አሮ ቢ ቀሎን ቢ ቀሎ ሀኪ ሹነ ቤ ሹኔናኦን ደቻ ደብቤ ቢ ሪፖርቶ ቀዳይ። ኤቦሞኖ ዲዳሬ ናይናኦ ቦኖ ቱኖና ሜቲ ጋጮ ቦኖ ዳኖን አርቺቴተ። ኢለ ወደ ጋጮ እምተ፣ ጋጮ እምቶቸና ታ ቀሎና ታ ቀሊ እርቶች፣ ቀሊ እርቶች ወደ ጎሮ የነ ታ በዳ ጋቸት። አረዮቾ እንዲን ዶየ ዶቾ ከቺ ሀጎቾ ሻሄ ሞይናኦን በድተ። ታኖ ወታ ታ ኑቸናኦ ቦኖሽ ቡሾን ሻኪትናኦ፣ ቢዮች አዲስ አበባ በዳሚ ደዌ ወድትናኦ፣ ጊጦ ቤትናኦ፣ ሱቆ ቀችትናኦ፣ ገንገሮ ከመኤ ቦኖሽ ጋቸ ቤትናኦ፣ ጉታ ከሞ አውዶ ኡቾ በሻሸናኦ ቤተ። ኤብ ኢንጆና አታሎና ዳነት ሻሄ ዲዳሬ ያበችኖ ዶኖ ፍቅሬ ገብሪ ቦ ኢሚት ቆይቶና ኤብ ዲዳሮ ሻሄ ዲዳሬናኦቺ ጋዌ ሻሃኒዮ ቱኖን ገትቶነም። ቆፓ ቤት ጎሞ ቢ ጋጮነ ይሽያኒ ዲዳሮ ቢያፍ ቤት አዶ ጊሸቾነ። ነትነቶና ዳክቤ ዳክቤ አንድ ሁሞች በድቶነ። እቢ ዲዳሮ ወታ ቢ ናይናኦች ቃቤት ጎሞና ቢ ኮቲት ገቦን ደቢቤ ኦገ ጋቾን ኢሚን ቤቶ ወዴና ወታ ሂን ዲዳሮና ሸዴቴት፣ ዶዮና ሸዴቴ፣ ቢየቶ ወዲተ፣ ከጠ አሎ ከጠ አግተ፣ በርበሬ ኢባሬ ሞዮና ወደ ደጎኔ ቢ እምቶ። እብና ወታ የሸኢና እብ ዲዳሮ ቢ ያጎና ወታ እቢዮች አንድ በሬ ዲዳሮና ቶኪ ኑቼቤ ደጌቤ አንዶ ቢች በድቶነ። ኤቦሞኖ ዲዳሬናኦ ዳጎች ቤት የሾና ኢማዴናኦኖ ብሪቶነ። ሂን ዲዳሮ 20 ናቶነ፣ አንድ ቢና ኑቼ ቤቶ ወታ ባቴ 10 ነቶን ጪቻቼ ሽምትኔ ነቶቼ ቤቶ። አንድ ወታ ጊዞ ዴቢት ቴክኖሎጂ ቤት፣ አሾ ቴክኖሎጂና ደጎ ቢ ኤቼ ቤት ጎሮ ቤቶነ። ቆጮ ቴክኖሎጂናነ አንድ ኢቼ ቤት ሽሞ ወለድ ገተ ቤቶ። እቦሽ ቡላ ኢቼ ቤቶ ቴክኖሎጂና ቢ ቱነት ቆዶች ጉባ ዋትናኦ ኦጊኢ ቴክኖሎጂና ደገቤ ዋታንናኦ እቦሽን ደጎሽ ቢ ሀሚ ቤት ወሞ ቤቶን። ወዶ ወታ ቢ ያገት ቆዶች ቢ ያጎና ቢ ዳነት ኢሪቴናኦን ኤቢች አሪቺቤ ሂኖሽ ወታ ኢሪቶቻ ብቼ ቦኖሽ ከቸሞ ጋታ ኢሃቴ ሄተ። ወዴናኦ ወታ ኑቼናኦ ቦኖሽ ቱነት ቆዶች ኢሪቶን ሻዴቤ አንድ አቢ ቤኔ ቦኖሽ ሀሚ ቤቶ። ዴቺ ዱቢዮ ዘንባቢ ጡጎች ባርበረ ማይ ኡሚዮና ጊት ጋነችናኦች ቃዊም ደጋ ዳቦን ግዴምናኦ ትኖን ጡጌ ቤችናኦና ዱቢዬ ቄጆ አርችተም። ጎሚ ጠጴ ኡሚዬ ሹኖን ዳካ ሹኔ መሎን ሀሎና ሻሄ ሹኔናኦን ጋዋቶች ያሚ ሹኖች ቦኖ ጊሞኖ ጋነችናኦቺ ከሬኖ ገትቶኔ። ታመነ በየን። ታቴ ኡሚዬ ኮጮን ወይ ኮርፖሬሽኖና ጎቼ ቤት ጡሬ የሮን ዳካ ዴች ዱቢዮች ያይጥየ ጋነችናኦ ሹራሬ ቤቶ ቱኖን ቂሄናኦ በኪየቴ። ኤቢየኖ አንድሮና ጋነችናኦን ዱቢዮ ጊጂ ቤቶ ቱነሞና ዘንባቢ ጡጎቾ አውዴ ጋነችናኦ ባርባሬ ማይናኦን ኡሚዮች ዳጎይቺ ጊቴቴ። ኤቢች ቶሞች ከፊ ቴሌቪዥኖ ይባቲት ክታምቴ ቤችናኦ ገቶችና ኤቦም መሎ ክታምቶች ወሞና ቦኖ ኤሚሮን ብሪቴቴ። ጋዌ ኤሚሮ ታቾ አይቶ። አሞነ ገት ጋቴ ቢ ጎሞ እኒ ወዮ ወደ ጊዞን ማጮች ትኩረት ያቅጣቸው ጸጥቶን ቶኪ የሽቶን ቶኪ። ወደ መገ ኤቼናኦ ኤቼቤ ያግት ይን ኩቦኔ ኤቼ ገ ኤቾ ወደ ጊዞን ማጮ ኤቼቤ ፈናቀለሞ ፈናቀለቤ ኤቼ ሰዓቶች አንዲን ክልሎ ዴቢት ደቆና፣ ዱቢዮ ዴቢት ደቆና ወታ አንዲን ያመረት ባለሀብቴ ግሞኖ ኦግጭቅኖ ታቾ እንደ ጡገ ቄጀቾሞን ጸጥቶን ቶኪ የሸ ቤት ሞዮ አንድ ቢች ያመርቅ ሰላሞ ደነ ቤት ሜት ኦገ ኤሚሮነ ታቾ አይ ቤቶ። Dubbiye taato deggi beeti dego beete, indegena giiti hin limaatawi baale haabte na'ocho hizbe irdaatoone tookkiresh. Boono gonnoon no beemmo tuno. Boono gonnooch andi keyaano damba gubbi duppeeti gommina'o beeteete. Boonesh gonnooch tunoona, boono shappoon ceechoona, mule meserete limaato ceennemmoch. No bulli qaatoona, ebin wotta macce degoon tookkiresh no qasaqasiyemmo tunooch oogicha hizbech qaaloona tookka ebin qaalo gimu akkiyo. Gommi ummiyon daakka woddoon ebi gaannechina'o waane quye beetina'o tunono biriiteete. Daqdaqoona beet gejjo ebin bi mashaamiyoocho galletehone yiteete. Gaannechina'on keroona arooch daneti doono Andualem Mekkoninna genne Maayilet Mangashi boono giiti mashaamoomona shuunemina'o tunono biriiteete. Ubba andi no kotta beet shuunena'o hammi tooci gaata gamini shuunena'on shuunoona no maccocho tuneba taate daqqoona qaabeeti mooyina'on ceechiye bulle shuunena'on bishaa shaahoona shuuneye. Wondi shuune shappo andi shuuno, wodde gurmaasho shuuno shuune'i. Doyo doyi'i andi gaddoona beeti gurmaasho beete, eboshicho shuune malleqeche hinnochena, shiicha andi kobera no beeti hinno beete. Bekkech no giyemmona shuuno gotooch nooch beeti hiriggooche tiitona. Andi and badda han kottiti mooyo qallaalo toonoone. Ke menneshaw cinneto tti wando woddoon giya gudda cinneton amoona aallishoo wachi no geto. Ebi geto gommo aalloone, gommon qachemmo noone, no qachimmona awuddotuna ane no qacha beeto. Ikke 10 kilomeetire showon gommon qachemmo noone, kaameloch machachech qachemmo noone. Arooche gin wodde ashoone no andi 200 hektaare showo geto qallaalo toonoone. Ebich beet hinich beet gurmaashena'on አሳታፊ አርገን ሰፊ የሆነ የስራ እድል እንደምንፈጥር እርግጠኛ ነኝ። Ebicho macco boono ga'ooch tunemmocho echeteete. Deechi dubbiye inde qeejjech doono Wondu Addemi booqoodoona dubbiye qeejjo taato kotiti kaattoona maayi bushaartinon xiishoona maachi gabiyooch qaabeeti yeena'on koonjoona shuune beeto tunon biriitone. Hin gooroch wotta boonoshi giddiiti propozaale teppoona goyoonane boono giito. Ebich ebi goye umiyoch boono giit teppoona and kaamoona shuunooch giiteete. Wotta boonoshi waane guye beeti shawe giido beete. Boono giit mashaame gommona qixoon qocciteete. Qixoye gubb wotta no gaachoch, maccocho no bede gaacho beete beetona gommon kottiteete. Hini illa no dubbiyooch guttine xaa'one. Ikkabe shabaatto yaaf daqqi shittiyooch giiti wofaashena'o shaahoona boommon maccooch gaaccimmi gommon kichoona boono shuuno giiteete. Wotta hinich giiti wofaashena'o shaahe gommona boono giit mojje toommona boono mashaamit gaattoona gomme kiche shuune toommoche boono beeto. Kindi idesh xaa'ooch wotta kexo hagoono kottiti wofaashena'o beeteete. Ebich kaattoona maaya xoon tookkishe'i, beteley maachi gabiyooch giddi bedena maachi shadde gijjonnoch daniya bede shuunen on koonjire shuunemmo no ibeet kaattoona boono giito. Ebich mashaamimmi ayyere hinno beete, aaco beete, daachechina'o tunemmone yibeet shalligoono aana beete, ebich wofaashena'o ebich kaattoona shuuno giiteete. Ebino gaannechina'on bariyoona giiji beeto tunon doono Wondu Addemi gettitone. Dubbiyoot naba kitaamte macco giit gaannechina'on degoona dabbon kuphi dabbiyemmo tunono inde qeejjechino biriitone. Ebicho gaannechina'o yeshere koteet kaattoona boono shuunemmoch wochoon beshiitone. Yaw giibeeti wofaashena'o daachechina'o tunemmoch hinich beet kitaamitoch beeti no macco dego qaawihe beetocho taana beete. Ebe besheta andolla woyem minoch bare kaattoona hin kitaamitoch gii uumiyoch woyem mashenoch mashaamiti ayyere hinno beete, xaa'o beete, sheeron quye iwa beeto, ebom gaacho dano hakke beet mo beete. Ebe besheta andi gii beet wofaasho wotta ambi kotteti maccooch gaace biit gaacoche ikko gommon woyicha galleshon, ebi gommon wotta gaawe kaattoona shuune'i. Boonocho gaacho qaawihe, no maccocho gaaco bi immemmi kaattoona, xurittino quyet kaattoona shuuniyo qaawihe, ebicho no dabboona degoona gedda beeton qoppechoche kotta'a. Ebi no gedda beet qoodooch gommi shuunocha beeti xurittine toommoch kuphi ikoonji boono shuune gaata gaawato ne beet wocho beshiyo galleto. Mocere umiye shuuno kottetoye hach maayi bushaartinon xiishiyo hakkim daachena'o koberiyon gawat dubbiye goyo kitaamte quyoona iibaariye shuune koore kexo ariichitam. Yechet mocere umiye shuuno daachecho bi tunemmoch waanjet kaattoona giibeet koonjo kuphita bi dabbiyemmoch ubbiyoona bi qoode heenon bi kechemmocho koore kexo wochoon beshiite. Taajjeto Qabbad. Qoyiton aadoch immit dubbiye goyo kitaamite quyoona diiddaare koore kechi uulleeno doono Mellese Mangash booqoodoona mocere umiye shuuno kottet 2011 maare natooye hach yoote po 8 miiliyoonooye dambe barbare ikonoome gaacech buchicheena'o uumon gettichin ebino 8 humooye dambe hektaare showon qero hakketo tunon gettitone. Illa no dubbiye raqqoona 2011 maare natooch jammarane mocere bechoo no kotteto yaw illa ebi dokter Abiychi timoona ebi bulle shawe tookki illa mocere becho no ciina becho beche bene binat bi yagito. Ebiche timona 2011ch yammeriqqi no bechiti no dubbiye raqqoona no bechiti no beena'on ciinnimona bulle gaaco immi beeti shaahechi becheena'ona 20 teppa 8 miiliyoone dambe no beena'on bechiton, 800 hektaare dambe shawoon tiqqe yechitone gatone. Gaawate tuumiye shuunoona ayere hinne shaddoon wushoye beshe'i gochi qeechoochi ikkonoomin diciyo hakketo tunoon gettitone. Aleme daqqoona ayere hinne shaddo beete, ayere hinne shaddoon wushoye besheqqina wotta ikkonoomin dano qaawe beto tunoon. Manna shoo timo tuniyoona. No dubbiye raqqoona betele no becha bet mocere beche na'o timo tuni no becha bet beche na'o, muuzo bechiyon, buno bechiyon, avocado bechiyon, barbare aynetech kubbino beena'on bechiyon. Ebilla and beet gore raggooch no gochechina'o tune gaata, hini ayere hinnoon wushe besheqqina ikkonoomin boondane betimo beete. Uummit yeeye na'on daggi gabiyooch giddiyo hakketo tunoon gettit wulleno ebiyo mocere uumiye beche shuune daacho bi tunoon gettitone. Larche beetomo no dubbiye yaaw bune umiyooche beshaqqana barbare firafire na'on daggi gabiyooch giddi kemoona archetine. Illa heyooch shimittoche tiqqina ara uche maki kaamelo beddaha caane beeti muuzo mocere bechechi turufaatone gatone. Ebin shaahiye, ebin yechaqqana ingidi no dubbiyeyoon ciinnimona. Hin mocere bechoon damboona shunniye, damboona qaatiye, bi qaattomon wotta, and wotta nato bedda ana, hin 2017 maarenachi, mocere beche toomooch no beeto gatene. Haduri mocere beche uumiye shuunoona 8 miiliyoonoye dambe barebare gaacech buchicheena'on uumiyooch yame yechoono daakkoona shalligichitone. 2017 mocere becheyoon ciinnimona no dubbiye raqqoona. Baaxxaqaalay 8 teppa 1 miiliyoone dambe chigginyoni barbare aynete chigginyena'on beche moone ayyamton. Ebiche wotta andi no hanach no kotta beto amone qaawe beche maraha gibron hanach oogeti guude yabechina'o danet tooboona, no danet kaattomona. Baaxxaqaalay no dubbiya yabechina'o, no dubbiye qoppechina'o. Malli bulle maccena'o hini giddeqqina hanach qaawe bechoon kottane no beeto. Ingidi hana hagoor qaawe bechoon ciinnimona hagoor qaawe bechoona shaasha gaxare xuggeena'och, shaasha uche xuggeena'och qaawe bechoon ba 1 teppa 9 miiliyoone dambe chigginyon beche moona qanniton. Kottet umiye shuuno daachecho tuniyooch dubbiye gochi qeebeetina'ona moosho beqqim kuxina'och degoona dabbo kuphe dabbe mocho wulleno echetone. And beet gooroche marresh, no dubbiyo beeti bulle gaxare woy baalagare xuggeena'o, and qaawe bechoon no kotta bet qoodooch, mulle xuggooch boono bechiresh, aroon heeteresh, arooch danoon boono danibede gaacoon danibesh, boono kuphide shaaddemooch oogeti ta wochoone ta beshemmo, baaxxaqaalay beetimo bishay. Woraafe daqqoona ikke shaahe ibere ciinni gaaco shaggecho bi tunemmooch ibere ciinni kuxina'och digene yechiyo qaawiimo tunoon woraafe ibere ciinni beero ariichite. Beero qihoon yechi guudooch hijjereena'och sheere digene yechiyo hakkimona wuroon quyoon ciinnimona ubbe guudooche kaachet moosho beeqqim kuxina'och harichiyoon immite. Fitsum Tashom qannayitoon Mihretab Birhaan giddeemmine. Ibere ciinni goreena'o, gutte gatteena'ona, koceetina'o tunemmona, eboshiyo yararoona, hukke moosho ebomono, sheere gatto getona ariicheete. Eb sheere gattoona wotta gaawate beet meeti shuuneena'o beetina'o tunetooch sheere ariyoon gabichoona digene yechiyoon ashi wure quyoona sanadeena'on koberiye yeshoona xiisho immina'o daneeyeete. Ebin dinde shuune kaatteena'ona maccooch tatet ibere ciinoon shakkiyooch gaaccemmooch qoppechina'och iiqqoon kuphiyo qaawihe. Ebin koonjooch geddit shalligoona woraafe ibere ciinni beero gattoona dane beet qoppechina'och digene yechiye harichiyoon Boongi katamoocha immibe danehe. Digene yechiye xooboon yibbaatona qechit woraafe ibere ciinni hille beere wullenona sheere ariyoona digene yechiye gatte wulleno Doono Belayine Haarimi sanadoon xiishibeet kuxina'o sanadoon xiishona kobere hinne toomooch kaametona ikke shaahe shuuno gaawatiyooch hakkim kaatteena'on dabbo qaawihe iitone. Baraga'ona guudeena'o daqqoona gaawate beet digene yechiyoona gabiche shuuneena'o ebomono kitaamiteena'ochi hinnoomona xepho tuniyoona shuuno daakkoona sheeroon xepho tuniit gommona ashi wure quyooch qoppech waane quyemmon keyo gabo tunitone iitone. No yibbaatit qoppechina'o boono qoodona haricho iiqqoon kuphiyo ebeshata woraafe daqqoona beet shuunoon ikke shaahooch deebooch qoodechone iitone. Ebiche ta danet digenoochena ta ciinnemoochena wodde shuunoon ikikke dabo beete no shuuna beet daboochena amooch gidgada bulloona bulli shuune beet shuunecho bulli arecho bulli moona xalloona gettiyaanon xalloona shuunehe gettiyaanon amooch sheeroon ariye qayoona shuune beeto beete ariyoona shuune beeto beete. Ebiche wotta naach icheti harichoochena keje shuune kuxoochen bi icheto. Are qayoona digene yechiye toomooch ichet arichiyoona guttino kobere koberiyoona qiheena'on xiishe toomooch baro wotta showa shitine wure toomooch keje teppeena'o toomooch ichet arichiyoona Eb archiyoon ciinnemmona shuunooch oogatoommon gubbich tune gaata gubbi qachoona tune gaata shuunon yeshe'i shuunooch oogato kuphiimmone ibeet mooyone ta waana beeto. Eb guude yaabiyo yaabe ariicho baa bi icheti arichiyo desh dubbiyooch beddaana kindemmooche no andi shalligo nooch ebi shalligoon yaabiyo yaabe wulleena'ocho yaabe daqqoona emmoyon echeeresh desh daqq daqqoona kindiresh eb shuuno bi shuunem eb harichiyon xiishire gaawe ebi eramba ebi aaf beet dabon tachibe bon hammam hinno bi hallemmooche no xiishe madde gaawe kaattoona and hiniche noottemmona hin archiyoon guudoona tookki iina guude ibere ciinni yaaboona tookki iina kote iibbato qaawihe oree kechi wulleena'ona sheere qayona digenechi toommooch hukke wushe shuune kuxooch beet gumbechina'ocho tune gaata ebi archiyoon gamnoona booneshich kindi qina booneshina tookki iyeshe shuuno qaawi beeto tunooni ta digenet mooyone beeto. Harichiyo shiritte guudena'oche waat gumbechina'o qoodeetina'o tunemmona woraafe ibere ciinni gatte wulleena'ona sheere qoppechina'o dane qoodeteete. Woraafooch danee beet gaannena'on shiime quye gaachoona kuxooche danee beet gaannena'on gijjooch wochoona maccoon gaachecho tuniyo qaawi beeto tunoon woraafe shaaho kitaamite quyoona ayere hinne shadde beere wulleeno Doktor Injiner Asrat Gebremariyami gettitoone. Beero woraafooch sheeroon quyeet hinnoona daggooch daamoona ma'addine kiche shuunooch giitina'o boono giit moojjete hinnoona kitaamite quyoona sheeroona shuunoon gawaatiyo boono hakkim guudooch moosho beeqqim kuxina'ona tookki iyaatiyoon geddite. Taamiraat Hayili. Xooboon ibbaatoona qechit woraafe shaaho kitaamite quyoona ayere hinne shaddiye beere wulleeno Doktor Injiner Asiraat Gebre Maariyam gettitoomun qaabaa bi gime Itophiye maccena'ooch woraafo nasha'ooch beet kitaamitena'o daggooche baritiinoona bi ceekkemmooch tuni beet mooshena'ooche ikko halle gaannoona aaf kechito bi tunoone ichi. Eb gaannoon gaachoocha meeti tollena'o bekke beyagoon tiijjitoone. Shadde taato immit malloona woraafo koceeto hach meeti poletikoona ibaare shuunena'o gawaateyoona gallaame shuraarena'o bekke bewumono malleteetone. Xoobooch danoona wochoon beshit woraafe inde qeejje barit boyechino doono Niguse Wolde Gorgis bo qoodoona woraafo halle gaannoona mallecho bi tunoon tiijjichi. Eb gaannoon macco gaachemmooch tuniyoocha bekke beet tollena'on tachoona gattooche danee beet gaacon tatetiinnoona gaacho qaawihe itoone. Ihaatiye sanado woraafe shaaho kitaamite quyoona ayer hinne shadde beere hille wulleeno doono Demuse Dambina giddeta ihaatiyo giite. Emma iddina gattoona shuunooch giit kuxina'o kitaamitoon wooriyooche quyeet hinnoona shuuno qaawo motunona. Gattooche danee beet gaannoona kitaamitoon uumiyo qaawammo tuno malleteete. Eb xooboon qoodeetina'o daggooche ikkiikkena'o immit qoyitoona. Boono kitaamte daqqoona meeti ma'idine gaannena'o beemon tiijjichi. Eb gaannena'on tatetiinnoona gaachoocha bekke beet irtena'on daqqi daqqoona biishoch koonjoomi boono shuunemmo tunoon malleteetete. Xoobocho woraafe yaabechina'o maayidinoon yeeyech deeddaarena'on daakka bare cee gawaat kuxina'o qoodeteete. Iwe qoppechina'o beshet natina'o daggooch bi xurittino quyeet iwe gaaco maccoochi shago bi tunemmoochi boono giidoon kichibe yagitina'o tunoon Geeshi dubbiye iwe koore kexo arichite. Koore kexo iwe kuchi shuuno showe dicooch immi yaabe qaaroona iwe qoppechina'ona qeejje shuunechina'ona tookki iyaatiyoon geddite. Dubbe taate dane haanooch Betelehem. Xoobooch danoona yibbaato geddit Geesh dubbiye inde qeejjech doono Kaasawun Gebri biritoocha iwe qoppechina'o ashi wittinon quyooch koonjo immi shuuno qaawihe itone. Inde qeejjechino daakkoona iwe qoppechina'o maccena'ooch boono immi beet gaaco shitteto tuniyoona. Dubbiye daqqoona wotte abede echchena'o daqqi daqqoona wotte beetina'o tunoon malletechi. Dubbiye iqqoye damb tuneet echchena'o beqqim kuxina'ona biiche beetina'o tunoon gettitone. Andi goorooch ebi shuunon qaawani kuxina'o barbare hajendena'on shacona. Iwe qoppechina'ona tatiyaani shuuraro bekke beeto tunoon malletet doono Kaasawuni, eb shuuraro shoona maccoon miixoye beshata gaaca allo tunoon qoppechina'o digenoona boono shuunoon gawaato qaawummo tunoono biritone. Geesh dubbiye Bilxiginne parti gatte koore kechi wulleeno doono Andisaw Alemaayyi bo qoodoona. Iwe qoppechina'och barbare gaaca gaace echchena'o beetana boono shuunoon shuunebe sheeron dabboona beqqim kuxina'och boono echchon giddiyoona wocho dano qaawiye itone. Doono Andisaw daakkoona iwe qoppechina'o koote qihena'oche wohona. Qoppe shuriyoon dabboona maccen iyoon ceechona kuxiyaani shuuno qaawihe itone. Geesh dubbiye iwe quye koore kechi wulleeno doono Abzinna Alemaayyi qannit sanedo bo giddit goorooch iwe qoppechina'o beshet natina'och tatet iwe gaaco maccena'och shakkiyoona. Boono qoppe wullittinoon kechibe yagiteete itone. Wulleeno daakkoona iwe qoppechina'o boono wure echchena'o biichemmooch boono echchemmona qoppechina'o ane quyem qoppe wuttena'on kewona tuno qaawiye itone. Oogeet no ade dabbechina'o tanachish qannit goore haanena'o ittoosh dabbibe yagitina'on shaahete. Haanena'on giddiyabe Tsiyon Taaddel yago geddet. Bare no ade qannayina'on ittoosh dabbemmocha taallit diggo.